Siap, siap. Go, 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 go. Tambahan waktu 1 Tambahan waktu 1 menit. Wah, Mas Tommy ini melucu lah. Ganda lagi. Ini sangat setan. Gila itu pemain. Ganda sih. Jauh, jauh. Bapak. Mana?